Nur alǝgabǝlar, alǝga alǝgeṯo rldǝna alǝgana lalda alǝṯagǝrre alǝgatǝlogar. Aɽe lǝŋgiṯraule. Aɽe lǝŋgiṯraule, aɽe lǝpǝri aten. Waŋge miñǝniñua bǝsǝniñua. Nëlǝga paran egara alǝgana lwaṯa bađar đǝbarldanu. Nigana lwaṯa ole gwaiña. Bǝsaɽe lǝpǝria eɽo. Napa galar ndëiñr anǝđǝna alo miñr. Atiña ga miñara. Ñaniña ñi giti atiña pero. Ni gan tu ñagwan. Yar mo kidara ya kan. Ne wala na ma jalla ka jalla ni ke ta ma ju. Mane jo na ma. Ni pǝla larda ma na kama. Ingwi de dia. Yani ñi giti kama pero. Ñani ñaṯem. Ani akan, atu aŋga mi yatu ma. Gitu. Ña gitu ya, gitu ya, le diña kaya le di. Ol tulla. Langlana, nari joko nal mi kan ya. Kaya ngi mi ñetia, ña logoru, ni ke mi ñetia logoru, ndurṯu logoru. Lakin ni ke mi ñetu gitu lalo jopa. Ña kan no. Aŋ ngi mi ñetia ña yar mutul ridi. Ñana ma jeli rer tiya ni alar baca laŋa. Lara. Ini dua luar mani ini. Ini dia bikin dua ñembi. Ani aŋat. Ai, ini dia. Basa majana ande turande ŋire nal lalu turun. Nalga di terang awal lagi rer yang tiga belas kali ngetan. Ai, tabana alo alarre, walke kiru ndogaiña. Alo amarre, ala aptar tawala ni ala tirna lamar. Benda lamara ala tar ala ko. Alo tirna we tisi. Binda tungu turna ma de rete mena sabaña ala te ka titru. Ana ra samate samen ala tire kitu ka ko chalo logo terne tire je berte. Ne zamani ajo. Almar ni tigiti ara buta. Ai. Baden gitu gitu tamba ita neŋka ke jang ke jang na jang mora. Baden ya jama. Ani na do ni ke sar bar nang ndre. Ani are kar tamba ni. Ani are kar. Al bai pesa ala ala. Kajan baden ora ke jago kona di. Atwaŋa ke. Illa mane ko aŋ ke mi atar de mama chando. Ai. Ai. Kajan ni do to ni ke tiara sar kala. To di ke karan do. So, so.